Orang nahu. Pe, hina no kal Dimas, aku ke hawali no la Dimas, mana kembalikan kami dini setan. Jaga perasaan kau orang, nyindir kan dulu. Ana lu ma mone, ana lu ma mone. Loa tersinggung nahu edak isi doho ma lepi la Dimas re. La Dimas bune kalubu ma dariha aka re, di lepi ba isi doho, warap la Maji, warap la Dani, warap nahu rau ake re. Ba loa na lepi mone ma ruwi wisi, kamanae mbora kai aka nahu ke. La Dimas ke bade bona weha karedi udu dou ne'e. Kanggori wojak sabua ni ampo weha karedi wali. Syukur lain ana nahu ma lepi mone ke. Pai ana nahu rau ntoi ra tonda sesem nahu loko na ni. Ampo de na woko suri na wati tahap ndadi na fare, na wa'ura lepi lalo mone. Sakola kantiri ra ari dohoe, kasi ade ta di dou ma tuam ka, ma ngupa ngaha sidi sambia ru'u nggom doho, wati kone fiki na dula di uma, sura ru'u sakola kai nggom doho, ru'u gaya kai nggom doho. Waktu na sakola re ari dohoe, sakola wa'upu, wara waktu ndain di ngupa kai rahi pede re. Sante pa masalah mone ari dohoe, sakali kafui nggomi doho re, na made amu haju watis tando mbari na mone, ma nggahi aina lu'u ma mone edek di runca kai gala re, ana raka ku wa'an de na taji ku lenga doho na re. Ndake si ari doho, ando ja au kanta kai ba dae ne'e angi sawatip da waktu ndeni. Kanta kai ba dae ain ipi gaul. Jangan sampe kanggica kaim, ira dae, wa'ura mposo mada dae, kabune ku ke dae. Au cambe kai ba dae na, gaul ana. Wajo gaul ana e, gaul samampum re. Edes di ium ana, gaul ra. Wati si loam kabangga wea, aina kamaja wea, kasi ade ta wa'ura tua ka. Tugas nggom doho ma to'i re, di ma tana'o labo ngupa ilmu, lain ngupa dou ne'e ra ngupa rahi. Ringa re. Ngupa ngango re, loak teka ngara ne'e mbou ndi ouk dou viral re. Sampula sampake tantu da maja na, kombi watir aja kataho ba ina ra ama na.